Porong meu kali ntaung 2026 wa lintas kata di'a. Wancing ata nggaring kut ami nai ngalis tuka ngengga. Kut nai ca anggit kami, tuka ca leleng, kope oles todo kongkol. Kut tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca koe tara, mbaun koe eta, temek koe wa, jengok koe lau wa'i, wiko le ulu. Porong sambe manga ngger eta kami, wake celer ngger wa. Tegi tela galang pe'ang, kete api ceke, kembus wae teku, mboas wae woang, lebo kala, wua raci po'ong, paeng limpane kami, bakali menangi tata mila kami, paeng ata wase. Kusur koe dumpu kami, hamar koe manga. Porong mbuha agu wela dami, cing agu cakal dami kali. Neho ntala koe tamas, neho laing sili tacik. Bombong koe neho lokom, serangkang koe neho wela ladas. Uwa haeng wulang. Langkas koe haeng ntala. Kut rewo one beo. Kut jahang pe'ang tana. Hitu de tombo de lalong cepang te hang kolang meu, ema, ende, empo, wan koe etan tu'a, amit pa'ang le hitu. Nggitu kole ite. Hitu de ca salang asal lalong cepang one beo. Ho'o ca salang kolen. Ngong agu rong tombo tangiring mbaru kaeng, molang toko hitu. Mbaru ca ntaung di'a talang. Hau mbaru poli cakang asan darap, condak kolang, sika ringang. Toe manga ligot siong ko toe tungku buru gami. Tiba le ntaung 2026. Bolek loke baca tara. Ho'o kole manuk lalong cepang, kut tombo kamping hau mbaru bate kaeng, molang bate toko. Te hang kolang ise ema, ise ende. Porong hau de kali one ntaung 2026 neka de ligot siong, neka tungku buru, neka langgar wancang, neka larong ri'i. Porong hau kali tungga koe para olo, lulu musi, no mai we'e kami ngasang ngo duat gula we'e mane, neka cumang dungka, neka pala cala. Neka ga ita temek, neka ga ita teko hitu. Nia akot kaben ngasang nambara bengko weki. One mai turunan dite ema Paulus. Nggitu kole ende Katarina, ende Rina pe'ang, empo Bela agu ende Luhe. Hau mbaru de kali, porong benta di'a dewa, naker di'a wakar. Iku pau ke pura, porong mbaun eta kali ga, temek wa. Neka rojong toko. Neka benta tuju. Ho'o de lalong cepang. Tombo hau mbaru bate kaeng, molang bate toko. Yo, yo. Begitu ya. Latang ite ka'e daku ata momang, hiang le naring keta lami ka'e Damas. Ai hitu ce boa kole tegi boa lami sangged ngaji de ase ka'e, ise inang, ise amang ata manga ranga, neki weki one lonto one beo. Jadi ya, kudut ta grolor kali sangged tombo situ, agu lemba sangged lelak, agu ba sangged nanang ngger eta Mori adak, nenggitu kole latang te ise empo. Wan koe etan tu'a ta ya, pangleon me kilo mese ho'o. Jadi ya, imbi keta ya, agu bengkes keta one ite keta de lami ya, kudut ta mucur laro jaong agu letang temba. Ai ite keta ata mipis wiwir, lema pelas, mu'u luju. Hitu tara nggo'on tombo lobo botol lami ga, tura lobo tuak kudut tegi nai ngalis tuka ngengga dite, kudut lite keta kali ya, tana agu patun kudut grolong kali ya. Ngaji, latang te syukur, terima kasih, nenggitu kole kapu naka ntaung weru, agu ceweng keta latang te hang kolang ise empo te kile, empo te kice, ceweng keta latang ise ema Paulus, kemudian ise ende Rina, sanggen taung te kong caro agu gicar. Jadi ya, toe reweng kanang lami. Tuak dan latang te tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Yo. Yo. Neho reweng dite, ase, nggitu kole reweng dise ema te telu. Ata tang keta mencah. Uta. Eng lami ite ngasang anak. Ya. Neho reweng dite, ho'o laku. Kapu toe pa'u laku, pola toe gomal. Toto nai bakok aku lalinga te daku kali. Kamping ise ema te telu, nggitu kole sanggen taung ata poli manga reweng, katu reweng le bao. Mai ga ite nai ca anggit, tuka ca leleng. Ai corong kali laku reweng dite taung. Porong ite kali ga, cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. Ho'o laku kapun reweng dite. Asa, nia, mang. Asa lena. Yo. Nggitu kole ise ema. Nggitu kole ise ende musi. Nia ne salang tercang manuk lalong cepang. Taen ema Niko, ema Nadus, ema Deus. Nggitu kole taen ngasang anak, eta mai Pak Camat. Nggitu kole taen ngasang ase, kraeng Lori, kraeng Obe. Wan koe etan tu'a ata manga rangan ngasang one mai turunan dite ema Paulus agu ende Katarina. Agu ite ya, ende Rina pe'ang. Nggitu kole taen ngasang ase ka'e golo lonto, natas labar, cepong paha. Nggitu kole taen ngasang ase ka'e gami. Wae teku remong. Nggitu kole taen ngasang weta, ngasang inang pe'ang. Nggitu kole taen ise amang. Pun ngasang ulun, ngasang wa'i hitu. Nai ca anggit, tuka ca leleng kami, lonto torok lo ce neki one beo. Ai meu ema, meu ende, meu empo. Nggitu kole ite ya, ende Rina. Poli sembeng tedeng wakar weki kami. Poli widang de ata di'a, poli wancing ata nggaring. Pati le meu dani, teing le meu becur one ntaung ata laun. Ho'o de lalong cepang, teing hang kolangs meu. Kudut kapu taung agu naka ngasang widang ata di'a, wancing nggaring, pati dani, teing becur one ntaung ata laun. Kudut na'a de ngasang taung manga ka. Kapu ngasang taung baru. Tegi dami one lalong cepang ho'o. Eme mangas gi uka guak dami, ba weki dami ata toe molor, ase lonto golo, ase lawang beo, kaeng kamping, ase agu ka'e, weta agu nara, inang wote, nggitu kole amang agu koa. Ole, situ de jojong ngolong tonis. Neka ligot, toe tungku situ le meu ema, meu ende, meu empo hitu. Na'a cama taung mangas. Ho'o de manuk cepang teing hang kolangs meu. Porong meu kali one ntaung 2026 ga, widang kat ata di'a, wancing ata nggaring, kut ami nai ngalis tuka ngengga. Kut nai ca anggit ami, tuka ca leleng, kope oles todo kongkol. Kut tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke, baca koe tara, mbaun koe eta, temek koe wa, jengok lau wa'i, wiko le ulu. Porong saung bembang nggereta ami, wake celer nggerwa, tegi tela neng galang pe'ang, kete api ce'e, kembus wae teku, mboas wae woang, lebo kala, wua raci po'ong, pain limpande ami, bakali menangi ata mila ami, paeng ata wase. Kusur koe dumpu ami, hamar koe manga. Porong wua agu wela dami, cing agu cakal dami kali neho ntala koe eta, was neho laing sili tacik. Bombong koe neho lokoms, rangkang koe neho wela ladas. Uwa haeng wulang, langkas koe haeng ntala. Kut rewo de neho beo. Kut jahang pentan. Hitu de tombo de lalong cepang teing hang kolang meu, ema, ende, empo, wan koe etan tu'a, ame tuang le hitu. Nggitu kole ite ende Ndarina. Hitu de ca salang ngasang lalong cepang. Nggitu kole ngong meu empo, amang, tadi ise Ema Niko, Ema Bela, meu Nde Duhe, Nde Gina. Ai widang di'a, wancing nggaring de meu, ho'o kole lalong cepang. Porong meu lonto cama neho beo, kut tiban ngasang lalong cepang teing hang kolang dami, tae de Ema Niko, Ema Nadus, Ema Deus, lawang ami anak do. Hitu de ca salang ngasang lalong cepang neho beo. Ho'o ca salang kolen. Ngong hau orong tompo tangiring, mbaru kaeng, molang toko hitu. Mbaru ca ntaung de ata laun. Hau mbaru poli caka ngasang darap, condak kolang, sika ringang. Toe manga ligot siong, agu toe tungku mbaru gi ami. Tiba lami ntaung 2026, bolek loke, baca tara. Ho'o kole lami lalong cepang, kudu tombo kamping hau mbaru bate kaeng, molang bate toko. Teing hang kolang ise ema, ise ende. Ngong hau de kali one ntaung 2026, neka de ligot siong, neka tungku buru, neka langgar wancang, neka larong ri'i. Ngong hau kali tungga koe para olo, lulu musi, ngo mai de ami ngasang ngo duat gula we'e mane, neka cumang dungka, neka pala cala. Neka ge ita temer, neka duat ata koe hitu. Nia kaut kawe ngasang nambara ba nggo weki. One meu turung nan ite Ema Paulus. Nggitu kole Nde Katarina, Nde Rina pe'ang, Empo Bela agu Ende Duhe. Hau mbaru de kali, porong benta di'a dewa, ker di'a kaka. Iku paru ke paru mbaru eta kali ga temek kemba. Neka rojong toko, neka benta tuju. Ho'o de lalong cepang. Tombo hau mbaru bate kaeng, molang toko. Ca salang kole lalong cepang ho'o, cala manga ngasang nipi one ntaung ata laun. Nulun nipi ni alen salang, pakilan rampo ke muku, ceke la repo ke pereng. Ole, ngasang nipi da'at situ, jojong ngolong tonis. One leso sale, wae lau, balang banggang garon sus. Na'a cama taung mangas ngasang nipi da'at. Ho'o de lalong cepang. Koso nipi da'at, kapu nipi di'a. Asa nggitu? Sama hemo. Yo, ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori, ca salang lalong cepang dami neho beo. Taen Ema Niko, Ema Nadus. Nggitu kole tae dise ende, Ema Deus, lawang ngasang anak empu, ite mai paca mat nana. Wan koe etan tu'a, lawang empo. Nggitu kole taen ngasang ase ka'e ata beo lonto, telo natas labar. Nggitu kole taen ngasang ase ka'e wae teku remo, ngasang woe, ngasang anak rona hitu. Mori, teing hang kolang dise ema, ise empo, wan koe etan tu'a ise ende. Neho hitu ite Mori, cala tanang Mori. Neka koe ite pola kolang, neka ite ba darap. Tegi dami kali ite Mori, porong ite koe ba nggerak, wancing nggaring. Kudut ami nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles todo kongkol, kut tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke, baca koe tara. Porong mbaun koe eta, temek koe wa, jengok lau wa'i, wiko le ulu. Saung bembang koe nggereta ami, wake celer nggerwa. Kut tegi tela neng galang pe'ang, kete api ce'e, kembus wae teku, mboas wae woang, lebo kala, wua raci po'ong, pain limpane ami, bakli menangi ata mila ami, paeng ata wase. Kusur koe dumpu ami, hamar koe manga. Pati koe dani ami. Teing koe becur. Wecak koe wela ami, tewar koe wua. Porong wua koe wela dami, cing koe cakal dami kali neho ntala koe eta, was neho laing sili tacik. Bombong koe neho lokoms, rangkang koe neho lada. Kut langkas haeng ntala, uwa haeng. Kut rewo di'a neho beo, kut jahang tenta. Mori, hitus de tegi, hitus gesar. Senget lite, nggitu meu empo, meu ema, wan koe etan tu'a, ame tuang le, nggitu kole ite Nde Rina, Ema Bela, Nde Duhe, Nde Gina. Manuk keta laing tu'ung. Amin. Nia, poli ge. Terlepas, mana tuh, mana tuh, tobako.